Azul fell-awen. Ferḥeɣ mi walaɣ isekkilen heggan-d ccɣel-agi, la solidarité akked tiɣremt. D aɣmis, walaɣ-t ussan-nni mi d-iffeɣ, ussan kan i d-iffeɣ, ad k-iniɣ franchement ferḥeɣ aṭas, xaṭer j'ai pu voir un petit peu, ciṭuḥ deg-s, ɣer amezwaru-nni, uṭṭun amezwaru, sin akkagi walaɣ-t akka. Sur Facebook, yeɛjeb-iyi mliḥ, yeɛjeb-iyi mliḥ uɣmis-agi. Ferḥeɣ aṭas xaṭer ẓriɣ déjà llan aṭas ilmeẓyen yeqqaren ijernanen s taɛrabt di tmurt n Leqbayel, xaṭer ur ssinen ara mliḥ tarumit. Donc qqaren wid n taɛrabt, iffeɣ-d uɣmis-agi, nniɣ-as meqqar ad d-yerr ciṭuḥ, ad d-yerr ciṭuḥ lɛezz, ad ɣren lɣaci s teqbaylit. Et puis c'est sûr que c'est un grand apport i tmeslayt-nneɣ, un apport ameqqran. Donc ḥebsen-t. C'est sûr que lḥaǧa yessewhamen, lḥaǧa ur nessewham ara diɣen, parce que win ad iruḥen ad k-id-yini aru taqbaylit s taɛrabt, nekk ttwalaɣ-t d akken i k-iqqaren dimuqraṭiya fi mabadi islamiyya. Je vois pas, ça colle pas. Ça marche pas ensemble et c'est tout. Après, ad k-id-yessefhem Muḥend, apparemment, du point de vue morphologique neɣ linguistique, ça marche pas. Et puis, lukan bɣan ad inin wid yettarun s taɛrabt, lukan llan widak iḥemmlen taqbaylit, ttarun s taɛrabt, ad arun aṭas ayagi, acḥal ayagi, ad ten-id-naf nura-ten, ad ten-id-naf deg unnar umennuɣ, asmi akken yella umennuɣ, ar tura yella umennuɣ, ur ten-nwala ara wigi d-kkren akkin, nebɣa ad naru s taɛrabt, nebɣa ad nessali taqbaylit s isekkilen n taɛrabt, je vois pas. Mais bon, ça c'est un prétexte, c'est sûr, c'est un prétexte. Wid ixemmen akkagi bɣan ad d-inin ṣafi, kunwi mačči d ilelliyen, on vous tient, tura nekni, bon, qu'est-ce qu'on peut faire? Je pense, pour l'opposition, qui qqaren l'abonnement, c'est sûr, ilaq, mi ffɣen l'abonnement, waqila bɣan ad t-rren en ligne aussi, ma xedmen d ajournal en ligne, ça serait vraiment bien, déjà, nezmer ad nɣer syagi à chaque fois. Ad ilin des abonnements, on peut, ma nezmer ad nejmeɛ, ad d-naɣ rotative par exemple, mais la rotative zemren aussi ad tt-bloquin, je suppose ad tt-bloquin le port neɣ ur ttaken ara le papier, c'est-à-dire tettwaṭṭfeḍ, tettwaṭṭfeḍ. Voilà, akken nniɣ, i yineɣmisen, les journalistes-agi n tiɣremt, aql-aɣ yid-wen, kan acu nezmer ad nexdem, avec plaisir. Tanemmirt-nwen, sslam fell-awen akk merra. Tidet, ayen akka iḍran akkagi, am akka d-yenna Kamal, am akka d-nnan merra. Ulac win nettraju ad iruḥ ad yerfed neɣ ad iɛawen, ad iɛawen taqbaylit neɣ tamaziɣt akken ad tesɛu iɣmisen, akken ad tesɛu leḥwayeǧ. Ayen i la iḍerrun di les départements n tmaziɣt, di Bgayet neɣ di Tizi Wezzu neɣ di Batna, di Tubiret, d leɛǧeb. La d-ssufuɣen wigad yeqqaren, wigad yettnadin, ur d-ssufuɣen ara les pédagogues, ur d-ssufuɣen ara wigad ara yewten ɣef yizerfan n teqbaylit. Akka, ssufuɣen-d wigad ara yeččen aɣrum. D aya. Rnu, ma d-ssufuɣen yiwen ad t-ceggɛen ad yesseɣer, yeɣra s teqbaylit, ad iruḥ ad yesseɣer taqbaylit di Yemẓabiyen, ɣer Yemẓabiyen, neɣ di Bni Snus, neɣ anda nniḍen. Am urgaz am tmeṭṭut ur ssinen ara tameslayt n tmurt. Umbeɛd kan ad d-iruḥ ad yesseḥfeḍ taqbaylit. Xaṭer d ayen yessen, ur yessin ara tamẓabit, bac ad yesseɣer tamẓabit i yimẓabiyen, neɣ tasnusit i yisnusiyen. Ah, anida iruḥ s tejdiṭ-nni, s tinna-nni ines. Anect-agi akk yettekki deg wayen akka xeddmen akk merra, am akka d-teqqareḍ a Kamal, nitni ils sont dans leur logique. Akka. D ayen akken ssnen akken i la xeddmen. Ṭṭfen ixef n umrar ɣur-sen, mbeɛd jbed serreḥ, jbed serreḥ, ssufɣen-d Ayla Tmes, ɛemmden-asen, sɛan l'agrément, Iẓuran, Asalu, iɣmisen nniḍen, kif kif, Tamurt, kif kif, Ayla Tmes, ijernanen d-yernan, la HCA i d-yessufeɣ akk, c'est 2009 waqila. Ah, non, 89. Ah, 95. 95. 95. Seg wass-n ɣer dagi, s tlatint akk i d-yessufeɣ. Tewweḍ d ass-agi, y a rapport de force nniḍen, kkren-d warbaɛ qqaren ara, ulac ula wagi, ur ttinin ara, wala qqaren ad yili wagi, kiki. D abonné, ilaq ad yili werbaɛ ara yesxedmen ccɣel-agi-nni, ara yessufɣen awal-agi, ara yexdem, c'est-à-dire, ad yili. Ad ddun, ad ilin d ilmend deg wanect-agi, n wugur-agi, akken ad d-nessufeɣ akken ilaq lḥal. Donc, tidukla-agi, lemmer d lebɣi, ilaq ad tt-nexdem. Ilaq ad tt-nexdem, ad teffeɣ sagi tikti, ad tt-id-nexdem. Mačči ahat ass-a, mais ad as-neqqim i ccɣel-agi, bac ad tili, ur nettuɣal ara wacc tagi ad yili. Ma laqen idrimen, ad d-nejbed iṣurdiyen. Laqen idrimen. Ad d-nejbed iṣurdiyen, akken anect-agi ur d-iḍerru. Ur nettɛeddi ara awal-nsen, xaṭer aql-aɣ di tmurt-nneɣ i nella, aql-aɣ di taddart-nneɣ, di Bgayet, di tmurt-nneɣ i nella. Fehmeḍ? Semmi-as akken i k-yehwa, kečč ma di tsertit, fiḥel ma kečč di tsertit, xaṭer ça fâche. Anect-agi, tameslayt-agi, neɣ axemmis-agi jemɛeɣ-d akk akken ma nella, kul yiwen akken i s-yehwa yili di tsertit, bac akken ad neqqim kan deg ugur-agi, ad s-neqqim i ugur-agi, ilaq ad neffeɣ, ad nexleq tidukla i ccɣel-agi. Akken i ur yettɛedday ara wawal-nsen, wigi i ixedmen ccɣel-agi. Atan. Yadda yiwet nniḍen, tella yiwet texdem-d taktabt, teffeɣ-d Tizi Wezzu, ssmana-nni iɛeddan, welleh ma ẓriɣ isem-is. Ha? Teffeɣ s teqbaylit, dɣa tameṭṭut i telsa-d akken i tqendurt n Leqbayel, akked tameṭṭut ciṭuḥ akken. Ruḥen ɣur-s yiwen n urbaɛ, as-qqaren ad d-tketbeḍ s teqbaylit, ad d-tketbeḍ s latin. Pourquoi tu as utilisé les caractères latins pour écrire ce bouquin, pour écrire, enfin, ce livre, ce roman ? D acu-ten widak-agi? D acu-ten? Donc c'est un groupe qui a été créé par je sais pas qui, c'est la police politique, c'est la police, mais c'est une autre police, c'est une autre sorte de police i d-créé. Am tidak nneɣ i iruḥen ar tmeṭṭut-nni, la maison de la culture Mulman, i iruḥen ar wigi, c'est le même groupe. Donc c'est un département d ajdid, i d-ixleq le pouvoir, vraiment, akken pour acculer justement les militants-agi-nni i ikettben, les intellectuels-agi n teqbaylit neɣ tmaziɣt. Atan, bac ad tt-neskeṛ ddunit-nsen. Akken ad rritun ur tkettben ara. Atan, tura nekkni, tewwi-yaɣ, ilaq ad ten-nɛiwen. Nɛiwen, isem-is, nɛiwen wigi i ixeddmen akkagi. Kul yiwen akken yezmer. Atan ṛṛay-iw nekkini. Tanemmirt. Qqaren taluft-agi n ubluki, waḥid ou suspendu akk ujernan-agi, franchement, c'est, ouais, ḥaǧa mačči, c'est pas, mačči d ḥaǧa, ɛni, yessewham. Déjà, neẓra wamek i tenna Maṭma Ǧamila, déjà ffɣen-d ijernanen, xemla-sen d lmacakil. Aḍu ula d waya kan deg ibriden. Mais lḥaǧa nekk i yi-iɛejben mliḥ, c'est-à-dire l'abonnement. Waḥed ki tnamadamt nek, s'il faut, on va, as-nxemmem-asen, par exemple, nekkat neɣ lḥaǧaten, bac ad d-aɣen une imprimante. Mais l'imprimante-agi, zemret ad telḥu quand, à un moment donné, zemret ad teḥbes. Tu vois ? Alors, kečč azen ad yeqqlen ɣer yid-wen, ad d-yerr ayen yellan, swaɣ nesmeɛiwda, swaɣ n tlaqut n waṭas, kulaḥ.